Nah, pa dang dia satu le kukis yang boleh mo se par minum teh atau kopi. Dia pe nama bolu susu. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Giat kali ini kita mo beking bolu susu yang kita so spill tadi de pe bahan-bahan di awal. Mar dia pe takaran yang sesungguhnya ngoni bauni jo ne, kita spill di dalam video ne. Jadi bauni akang sampe abis. Kali ini kita mo pake mixer kecil karna de pe bahan le cuma sadiki, napa so sementara ja se siap-siap tu gula. Kita timbang jo dulu ka sana, pertama-tama 100 gram gula paser. Nah, kong ini kalo ngoni penasaran kiapa kita se pica ni tolor satu-satu, mencegah supaya kalo ada tolor busuk, nyanda beking rusak tu bahan laeng, iyo to. Soalnya kalo kita pe stok tolor, kita nyanda simpang di dalam kulkas, kong dia so lumayan lama, so lebe dari satu minggu kalo nda salah ta da bli. Nah, kong ini kita so mo mulai mixer, dan ternyata kote tetap nyanda riki ini mixer ini. Maksudnya de pe adonan talalu sadiki dang, jadi adoh, kita berpindah ke tangan. Mo ba frei kata, mar ya begitulah. Kong ta mo bilang, kita ini le kwa salah satu korban bauni konten le. Padahal kita so biasa kalo ja beking cake bagini. Aduh, so lama kita ja beking cake. Kita tau SP itu taru sama-sama deng telor bagini. Mar gara-gara kita ada lia salah satu konten kreator, dia pake teknik bagini kendoon. Tu SP se maso setelah trigu dengan susu bubuk. Karna le kita penasaran, jadi kita coba. Akhirnya apa? Nah, de pe, apa yang mo bilang? Dia pe adonan nyanda talalu nae. For ngoni yang so biasa beking-beking cake bagini atau bolu, pasti ngoni so mangarti ta pe maksud. Dia nae sih, mar nyanda talalu nae dang. Kong kita da iko le, cuma sekitar 6 sampe 7 menit mixer. De pe hasil pa dia gaga skali. Pa kita ini, begitulah. Jadi kita saran pa ngoni, taru SP jo lebe dulu, kalo dia so moist, so mengembang dang de pe adonan, baru ngoni taru trigu. Deng malas skali le kita kalo misalnya ja balia konten-konten bagitu kong nyanda sesuai kenyataan. Mar katu kita nda batudu, eh. Nintau mungkin dia da pake ilmu magic, makanya de pe adonan tetap nae walaupun pake SP so setelah trigu. Kembali ke laptop, napa no dia. Karna kita pe bua-bua penasaran mo ba iko-iko. Dengan karna suka mo ba frei le supaya nyanda mo ba aduk dengan spatula kwa, mo iko dang tu di konten itu. Mar ya cuma jadi bagini tre, biar jo. Berikut komang kalo kita mo ba beking, kita mo beking jo sesuai normal-normal. Pake SP sama-sama deng gula dengan telor. Nah, kong ini kita so mo tahap panggang-memanggang. Nah, sekalian reyen le kwa ini kita pe oven baru, iyo to. Pertama kali kita beli oven yang dia pe panjang bagini, jadi boleh dua loyang yang ukuran 24 senti. Kalo ngoni mo iko kita pe resep ini, lia jo dia pe cara bapanggang. Kita so spill tadi. BTW ini kita baator-ator de pe timer dan lain-lain pake tako-tako karna kita biasa ja ta strom di konfor, oven bagini. Kita le nintau kiapa, cuma ja pegang lengkali ta strom, ada yang sama nda? Nah, ini kong sekitar 15 menit kemudian kita taru dia pe topping, kita pake kismis, kalo dalam bahasa Manado apa kote ini? Krenten kang. Kita se cucu-cucu ka sana sadiki karna ni adonan so lumayan bakras. Kita panggang ulang sampe de pe menit 50 menit itu abis, mar setelah so kurang 10 menit, kita kurang se api bawa ne, so nda pake api atas. Kong jeng jeng, napa dia tu bolu susu so jadi. Aduh, co ngoni lia kwa. Dia pe pengembangan cuma ala kadarnya, mar biar jo kendoon. Ini kita so sementara mo potong-potong, tetap masih mantul kalo mo se par minum kopi atau teh gula dang. Pokoknya komang berikut kita mo usahakan dia pe pengembangan sempurna. Ya, setidaknya lebe bagus katu no dari ini, biarpun ini tetap mantul, co ngoni lia to. Dia pe rasa pas mantap, nyanda talalu manis. Kong oke deh, terima kasih banyak so bauni kita pe video ini. Sampe baku dapa lagi di video-video berikutnya. Dadah!